Komrat dolayın Kongaz küüyündä bulunan Süleyman Demirel adına Moldo-Türk litseyi iki respublikanın arasında annaşmaya görä Moldovada işleyän sade bir devlet kurumu. Litsey açıldı 1999-cu yılda. Okulumuz Kongaz Süleyman Demirel Türk Moldovan Lisesi, Moldova'daki tek Türk okulu. Bizde hem kızlar hem çocuklar eğitim görüyorlar. Bizim litseydä büünkü gündä üürener 124 çocuk. Bu çocuklar üürenerlär iki profildä: gumanitar hem real profildä. Süleyman Demirel adına Moldo-Türk litseyinin açıldıı gündän beeri 366 üürenici bu üüretim kurumunu başardı. Bizim litseydä çocuklar çok derin bilgileri kablederlär. O için çocuklara var büük şans kabletmää universitetleri diil sade Moldovanın, ama dışında da universitetleri, deyecez, Türkiye, Rusiya, Kipr, Bulgariya, Rumıniya var çok çocuklar. Dünyanın birçok yerinde okuyorlar aslında. En çok Türkiye ve Rusya'dalar. Avusturya'da var. Geçen sene bir öğrencimiz gitti. Kıbrıs'ta var. Prag'da var. Dünyanın her yerinde varlar. Bän ayırdım Türk litseyini, çünkü burada vererlär çok ii bilgileri. Bän severim istoriyayı hem matematikayı, hem pay alêrım olimpiadalarda. Bilgilär, angısını bän kablederim bu litseydä, yardım edeceklär bana üürenmää Rusiyada. Bän buraya Çeşmä küüyündän geldim. Küçüktän bän isteerdim Türkiyedä üürenmää ve bu litseyi bana verdi bir şans. Burada bän üürenerim türkçä, hem isteerim olmaa ekonomist. Sora isteerim geeri Gagauziyaya dönmää ve Gagauziya için çalışmaa. Türkiyenin universitetlerindä üürenmää isteyän litseyi bitirän gençlerä veriler stipendiya. Türkiye bursları ile öğrenciler Türkiye'de eğitim alabiliyorlar. Bu tamamen ücretsiz. Hatta Türkiye 700 lira da aylık burs veriyor. Yurdun, eğitim öğretimin dışında. Öğrenciler internet ortamında başvuruyorlar, bütün evraklarını oraya yüklüyorlar. Türkiye onları ayırıyor. Ayırdıklarında uçak bileti bile dahil gönderip eğitimine başlatıyor. Süleyman Demirel adına Moldo-Türk litseyindä üürenmäk parasız. Litsey bilgi uurunu kabletmää deyni buraya gelerlär Moldovanın üülen tarafından herbir dolayından hem taa uzak yaşamak erlerindän üürenicilär. Onnar bütün kolaylıkları hem raatlıı olan üürenici evindä kalêrlar. Bän çok uşaklı bir ayledän. Burada kızkardaşım üürendi, bacım, bän dä üürenerim. Sonda kızkardaşlarım da üürenecek. Burada bilgilär parasız, bu bizim için çok önemli. Ve bilgilär üüsek bir uurda. Üürenicilerä burada kurulu hepsi kolaylıklar, deyni ii hem meraklı geçirsinnär üürenmenin dışında kendi bol zamanını. Bu sene sport zal yaptık, trenirovkalar yapıldı, zemin spor salonu gibi yapıldı. Derslerin dışında halk oyunlarımız var. Moldova, Gagavuz, Bulgar, Türk, bütün dansları öğretiyoruz. Satranç derslerimiz var. İsteyen müzikle uğraşabiliyor. Masa tenisimiz var. Çocuklar keyifli bir şekilde ders dışında vakit geçirebiliyorlar. Öğrenmenin dışında ben çok dans etmek seviyorum. Bizim okulumuzda dans kolektifleri var. Moldovan, Türk ve Gagauz dansları ve bu danslarla başka ülkelerde dans ediyoruz. Kongazdaki Süleyman Demirel adına Moldo-Türk litseyi teklif eder üürenicileri parasız üürenmää. Dokumentlär kablediler mayın 31-indän. Kabletmää çocukları üürenmää deyni bizim litseydä lääzım dokumentlär. Tabel, ani çocuklar sekizinci sınıfı bitirdilär notalarlan. Medik dokumenti, ani çocukların saalıkları var. Foto üçlän dördä, dört foto. Hem primariyadan spravka, kaç çocuk var onnarın aylesindä. 10-cu sınıfa kabletmää deyni hep bu dokumentlär lääzım, ama çocuklar lääzım versinnär ekzamenneri, kabletsinnär sertifikat. O sertifikata görä olêr konkurs, notalara görä hem profilä görä. Biz Moldova'daki tek Türk okulu olarak öğrencilerimizi parasız olan eğitime davet ediyoruz. İyi bir İngilizce, Türkçe dili öğrenmek istiyorsanız lütfen okulumuza buyurun.